bambe ze, pa keringbe namai ge sau di de lei. Chidaze pechu chî bam ra hangge, pe nâu pe name, pe sikiname, gene pe ramname ne, sum maibe chukâng aize, lat kai ra hangge ning bangpeu sap ze lamui de lei. Nang ne ngau ze, nang ne anui ruage ngua bam mai ze, kelatbe peu chang ai lau. Acheu ze, pe peu, pe na, zai herui ka'nchibe, Nazareth Jisu Khrista ziegene, Reverend R. Idau, I ne lat kai de lei. Amen. Amen. Peize, pe peu pe na herui ka'nchibe Jisu Khrista ziegene, anui kinapeu Haikinang du, pa keringbe, sau ai dibe gu, kedeiperei lung tâne Khrista wangkeu mak tâne ge, chî bam ra hangge, sum maibe chu sum ze, Reverend R. Idau, ZBA, I ne lat kai de lei. Praise the Lord. Asung, mui pau pi ga, pi ga. Chî bam rabe chu sum. Pechu lungbe, tarik 1, keu 1, ringing ze kena. Pa chaibe mai, tarik 23, keu 2, tingkum 2019. Late Haikinang Newme, son of Late Hangzetuing Newme. Pa keringbe ting ge, pa Punggaibe ramme. Kat ge LP teacher tewgaibe date 13, tekeu 10, tingkum 1974 gene tingkum 2016. Zai head teacher Punggaibe, tingkum 1984 gene, tingkum 2016. Kena ge Keloa gu General Secretary tewgaibe, tingkum 1985 gene, 1995. Kechum ge, Keloa gu GB Punggaibe, tingkum 2007, gene tingkum 2013. Zai, chi ting ge, NC Hills Zeme GB Council Chairman gu Punggai lei. Medai ge, Nianglo Longria Zeme Leader Council Chairman Punggaibe, tingkum 2013, gene tingkum 2019. Date 1, tekeu 1, tingkum 2019 mai ge, pa Christian tewgai lu ze, date 23, keu 2, tingkum 2019 mai ge pa keringbe sau di de lei. Latbe peu, Reverend R. Idau, former pastor, Tongze Baptist Church. Tongze, date namai 5, keu 3, 2020. Teleu gaime, pe nâu pe name bau, aize. Keloa name ne, peu gaibe ze, pe nâu pe name ramme, pe sikiname ramme, nteu mena ne, pechu chî bam ra hangge, ngai mak ze, pechu hengeu tew ze bam ra hang, pe zi teisang ze bam ra hang, sum ngaibe, aichu sum ze. Lat kandibe ze, peize kedeiperei, lung tâne, peize pe name ramme, pe haihingme, lungting heu ze, lungting pui merui ze, pezatme gu li de chang ze, herangngeu dibe ge lung bam ra hangge, pei sum aibe chu sum chang lau, ze ze nteu pe nang dage sa bai de lei. Aigene lat kaibu program ne luai da, chila ne hangge anui ntau lu ze, samsa ra bam zai ne, hangge sa zai ra hangge, anui gu leader pe dage, balai kedai dei. Ga chila hangdai lu. Sini bam oi. Mai, anui, kega me ga di lei sedu, misui ibe tingmi kangge, besong kanen rang ai ze bam le, namai, mirapuipeu, milui ga ze kandampeu Tingwang ne, anui ze namai i ne ze, namai tingmi nguang chang ai bei. Anui rapeu, milui ga ze kandampeu Tingwang ze tu ra. Zai pa kenabe ge, namai aram herakiangname, zai keluaname, herakiangname kena ne. Penui tâ de sau ze, namai ni pung lei ze, tew kuru bit kai bei ze, penui dage, misui de sang lei, zai, aige, a gua tew ze ngua ra, penui kilung sau ze, penui nau na sau ze, namai aige, kesang tew ze wang ne, zai keluaname, haimena wang ai be zeu, ngau lu misui sang lei, zai, namai, kega beloge misui sia ze bam de lei, i lui lak lang bepeu, namai, misime ne, titi bam da, kale sedu, i, a ki peirei du chi ma, zai a ki ruage malui lak lang bepeu du Hera ne sa kai bei da, i sa kai beibe ziegene i a ki ge malui lak ze namai, a sime ramme, kemipuime ramme dage, i ne mpeu nung chang ze. Kedeirei lung ra ning ai dadege, i lei a dong ga kesang la lei. Kagene, aize, mi ne, ring nei ze ring chi lu ma, chai nei ze chai chi lu ma lei. Hera Tingwang ne, pe Tingwang chang ze, penui du nchâ ze lu tat ti ziegene, kalam ning ai dadege, Hera Tingwang ne penui du kû gai gai lu ge, hereu tewneu ze mâ du, penui dage mi ning dau lak pe, ngau dau lak pe tat mak ze, penui Tingwang chang ze, Hera ne kû gai ge tat kam de lei. Zinai ndanai anui, kilung kat kat bam, bam le su. Anui, Herakiangname tewme bam, zai ne, Heraka tew ze bam, mi, misie ze kilung kangge, sampriu ze bambe ziegene, anai kilung kangge lei ze, suikat lungkat tew mak ze, hepuang i tew wang dadege, tingna tew wang dege, anui, mi bang kechambe luigum ze, tew nei neibe tak tew ze bam de lei, mi ka ning ningbe tew tat ze bam lei, kane namai, aige, Doleng pei lei ze, kina gau, i, achai ga, pei ze, keri terang ze bam mak ku lei, i du Christian tew nei lei, bepeu du mak lei, zai Heraka tew bam gu lei, bepeu du mak lei, kagene, ai gadibe chai ge, pei ze anâu aname, pei ze, keri terang ze bam mak ke, second ne pung gu lei, ze, pa a suage nrang ze sa ze bam de lei. Dadege pa nra kau dadege, i pe suage rang de lei. Azagau, nang ran chuk lei, nang namai nra le ke, nang ran chuk lei, nang mâ rang lau, ze i rang lei, i pechu neu lei, neu dege, azagau, i Christian tew de lei, ze, pa ne rang lei. Pa a suage rang tuâ ni de sam ze, pa sa tat de lei. I chai ra da zai na, i Christian tew gu lei. Achai ge, pei ze anâu aname, teri terang ze bam mak ku lei. Ze rang sam ze, i ne pechu neu ai bei dadege, nang namai nra nchuk ta, nang i wang dai gu lei be i num tew lei kale su, kedeirei a, kanrame ne chai da. Kacheu daze, nang namai nra le ke i a num de lei, kacheube i ne su, neu ai de lei, dege. Azagau i de i pat dai gu lau kane, azagau i namai nra le ke Christian tew gu lei, pa rang lei. Dadege i, pe kuâ pe suang ka, seu lube ziegene, pa chai gu de lei, kacheube i ne dage du tau di de lei. A chigum ze, wang ai dadege pa, azagau, Christian tew ra de lei ze, pe zi kai da, pe zi kai lu ze pa, a suage sa de lei. Pei ze, aname leine, nang, anui suikat lungkat tew ra de lei. Suikat lungkat tew lu ze, pei achai ge, anui Christian kelak chang ze, bam kam da da, zai ne anai nam lei ze Christian tew kam di luigum ze, I chai dibe chai gene, hangsame Christian tew, hangsame Heraka tew ze bam di ze na. Kilung kang de lei ze, mi tew nei neibe tew da ze ne, anai lui labe chang da ze. Christian tew samrap kai lu ze, Herakiangname ze anui apau kelak ke lei ze bam de ra de lei ze pa rang ai lu ze, pa peting ga di de lei. Peting ga dibe luigum ze, pa lei ze, Hera ze hung ze, azagau, anai ki Herakiangname tew kam ai da ze na, ketewbe lei ze, kesakbe lei ze, ntia ze lung ke lei ze, pa ne ranglia de lei. Pa ne ranglia dibe sam ze, anai ki baume lei aige, anam ramme mi suang ga la lei. Anai ki Christian tew gu ti zai na, i Christian tew gu ti zai na, peize anai nam du lei ze, tew sak pelam ge lei ze, pei nting ra da. Zai ne mâ keta lei, ni ge kelungbe ge lei ze, mi ka'nchibe telung ne lung ra hangge, anai nam du hedei ze bam lau, rang bam lau ze rang lei. Nangnui sui ze i sapchu ze sa ge, ngkingrim ai de ze na sui de lei. Ai ni sarap lei, na samkam de lei. Haimena ze tu de lei, haimena ze tu de lei. Baptist Herakiangname. Zai, PCI, Herakiangname lam ne. Mara kam lam ne. Aze, sei ne ka le su. Wang ze tei lau. Tei ze plan le su pei ra, mi ne le ro tei le si tei le si da. A ne tei ra ra ma, a la ma le da. Hai ma le tei. Baptist Youth Fellowship medui bau ne, tei ra ra da. Apo sang ga da me tei le suai de zai ne i sap tu dai ma ze. PCI, PYF bau ne, pom bua dai ge nang ni sap dai ra. Ze, chuna PYF, tung ze Baptist Youth medui ne, wang tei ra da. Anui ne tei ra ze, ra ki leu. Hai chum ze sena, leu ne to lau. Ze apo leu ne anui tei ra da. Hai na ra ki leu tei na ne, tei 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 ui, tei lu ka sam tei ui, anui keda lu ma. Zu anui, ni tei me zu hung, za ni tei me dage, ni, ka ni ge de, bam zi gene, ai ge tei ui ra lei, ka zi ze hai na zi tei zi da. To. Anui samsang ge lu mi lu, nai sang pe ta tei bam ke. Ngeu di be ke la nau de se, ta tei be re bui bui me. Anui ti, anui ti, gin sang de se. Anui hangge tuâ lamui lei, pa i ne anui tew zan sa le pa mepeu, pa ta zi di ziegene, milung neu ge, alam biane, rang ai lei. Pa bambe ge, pa lide tewbe ge, i du bam mai lei, na ram ne, haimena ne chibe gum ze. Pa ne lide tewbe ze, milung wangchangbe, ene pe dage milung, mipum, misui, ngeu aibe, ziemna kat te lei, lungpeu ne tewbe, aigum du rang lei. Pau ziegene, anui nza ze bam de lei, nza se du, nza tat lak ti ze kandamepeu ne, kachu. Pelung ge, mâ ki peigut kai lu ze, mâ ki peigut pe luage, kachu lu tat nei de lei. Aize de lei. Pau luigum ze, pechu ngai mak ze chi bam ra hang ziegene pa hera tewbe, penâu pename, ne ram lame, ne kebe lu lame ne wangme, anui lung wangchang lei be ze. Penâu pename du, sikiname du, anui lung wangchang ra sam de lei. Pau luigum ze, hera sam gene du, pechu peu ai ze, pa Khrista nai, chai sam de lei. Pa Khrista ne chai sam ni be ze Khrista ne ringchu sam dai de lei be. Namai a, aize tei te mak kai de lei. Pa Khrista ne chai sam ni be ze, namai pechu ngai mak ze chi bam ra hangge, sum mai be, chu sum zene. Pa Khrista ne ringchu dai sam ra, seube ze, anui tei te mak kai lei. Khrista be ne ringchu mai dezaine, anui chi ra. Be ze, chai se du ring dai bu lei, kacheube sam gene. Rang ai dai ze, pakenabe ge, keraibe Korin, keremi nge wung kai kena ge, make alive. Adam ze, hemei pum ziegene, chai di da, kane Khrista ne, herui ziegene, ringchu di ze, pechu herui ziegene, ringchu ra tew de lei. Chipau luigum ze pa ringchu mai a, hemei pum a ringchu tau du lei, kane hemei pum du ze, herui zie hangge tew kedat lu ze, Khrista ne kûchu mai, anui hedau ra hang ne namai a tatchu dai lu lei. Chipau luigum ze, pechu hedau ra hang ze, anui ringting tatchu dai luage, anui ring lage Khrista ne wangkeu i na. Pa ne, pechu bai bam ge, hei, herau, nang tan de kau bam ma. Nang nam dage kau bam ma. Khrista gene ya ringchu dai de nui. Ta ku de nui, herau, nang kar ne. Nga kau bam du nui. Perua ge nga bam du nui, ringchu dai de lei ze. Chu dai ra hangge, pechu, Khrista ziegene tew de lei. Herui gene, victory in Christ. Khrista gene, herui gene, pengeu dibe ge ringchu du de lei. Pedum, ringeu kat gene, ringeu sena ge, bam luigum ze. Chipau luage, Jisu Khrista bam ze, naka anui ni mang bam lei, kane chipau luage. Anui gu leader, Haikinang, pa ne a, Christian ne kanumepeu, Khrista bam ze chu si, nang Khrista de ma eu, Khrista da, pa du Khrista siak du lei. Keraibe John, kechum gu kena, nai kechum ge, as he is. As, nang Khrista de mei. I kanumbe Khrista de wai eu. A, nang du, achu kanumbe, gene ringchu dai eu. A, pelui siak da, hedau lu da, ze, chipau mai ge, azeu ra hang. Pechu namai a, Khrista gene ringchu dai ra. Aipau chikang ze, sum mai ze, anui tew na Khrista du dau dai ra, kacheube ge, anui ne katatchu dai de lei, pe ki suisiabe, anui suisiabe, anui sau nan ze, anui sui ra hang ze, anui suibe mai wangchang hang ze, tatchu dai de lei be, kedui ne, rang ai lei, chidaze, kechîng ne rang ze tingrui ba hera hingnam. Bible gene rang ze tingrui gum ze. Nangnui ne kikelo tingrui gum ze pe keu lei. Tingchua pa pa mak gene tingrui ze, tingrui ze. Chuna anui program ta keu rabe sambe. Tingruibe, periak si kam lak ze, ruikeu ni gu hingnam ze. Aipau kilung kahangge, chang de lei be. Anui lu tau de lei. Anui Zeme gu samlukum nai. Kungsaime gu samlukum kaketatbe bam lei. Kungsaime gu samlukum ne i lu tau lei. Kangkuabe chukâng â, ’mpatau me lei. Anui a seube ta lei. Kane rungsaime ne, kangkuabe chukâng â, bam sia gene ’ngkuakeu ze bam yibe ge sau ai lei. Chipau gum ze, tingrui ba, Hera hingnam lei. Kaseube, tingruibe gu hingnam ze, Tingwang gu hingnam chang de lei. Tingrui lu ze, hingnam pei lu ze, hingnam peibe gu sui gu tei lu ze, milung ba kau ra hangge, ting ba kau ba dei de lei, Hera du tuak lei. Chuna gene seu ze, anui, pa pela ne, namai tingnai pui gu, Khrista ngeudibe ge, anui, ngua, chuna bam mai da, Khrista ngeudibe ge, ketew kesak tew da, Khrista ngeudibe ge, heleu tew da, Khrista ngeudibe gu hingnam misongga, ya, mi tau wang na. Anui chuna kaga, ’nteumena kelum mu de lei, i du samsang tie de lak de lei, chuna sa ze peria de lei, anui ’nteumena kelum mu lei, tinggî pat zeine, anui Rapeu Khrista ze, Tingwang ze tuai ra, ene aipau kelung peipat kaibe ketew kesak, peize, tewkamlak, sakkamlak, tewge sakge bam ra, zaine peize namai gene seu ze, hingnam lu tau lu ze, napoine ramme, chîngchu ze lesi keribe, ze napui ting ze pezat gu, kelua gu leader du sa ta de, pezat gu leader, pezat gu missionary, tewze lung ra hang, kilung ge peize, ’nteumena, chîngme hename, rahangmena, heleumena, lungwang leine, pei de sei ze, suibe ringting, lungpui ting, ze lung ra hang, Hera ngeudibe hangge pei lungwang ra, teumena kelum lei, i ne amen tew lei.